Hetna bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngai ho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom chom a kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tau hite. Tuni November nisim 14 nikho a thusoh lahkhom ho. Achesa November nisim 11 nikho a, Jiribam a Kuki Zo Village Volunteer, CRPF hon, meidoi jeh le sihnei langnei nei jeh a, mona neilou ana than ho tuchan in, postmortem akibol chai lou jeh in, pohdoh theilou in aum jing un ahi. Postmortem kibol theilouna ajeh kicheh jong, het ahi deh poi. Hiche case a Jiribam Police a kon, Investigation Officer in lekha poimo ho, postmortem kibolna mun, Silchar Medical College tunei ho, apehdoh lou jeh uva, postmortem jong chelha theilou a um ahi. Case Investigation Officer in SP thupeh a lekha kipedoh lou tin asei e akitin, SP in higher authority langa kon khamgahna um tah ding jeh a kipedoh lou ahi dan asei dan in thulhut khat in asei in ahi. Chule Ministry of Home Affairs thupeh a postmortem bolna ding a lekha poimo kipedoh lou dan in jong akisei in, ahinlah MHA a kon hitobang khamgahna thupeh imacha aum lou dan ahi dan jong akisei kit in ahi. Akaikong pa kihedoh theilou a postmortem hi nungkai ahin, postmortem akichai lou jeh a thilong kipodoh theilou a hospital morgue a chutia umna lai dan in akisei in ahi. Mi 10 lah a mi gup postmortem hi jan khang kim dan a kichai a, mi li postmortem hi Jiribam Police a kon IO pan lekha poimo ho apehdoh lou jeh a tuchan a chelha theilou dan in akisei in ahi. Lamkai ho tohgon dan chu postmortem akichai chai le thilong hi Aizawl lang a kon Lamka pohlhung ding ti hi ahi. Lamka a Meitei gal a thi ho kivuina second a Martyr Cemetery a kivui dinga tohgon um ahi. Ahinlah, postmortem akichai theilou jeh a thilong kipodoh theilou ahi. Hetthei chu achesa November nisim 11 nikho a, Jiribam Jakuradhor a CRPF hon, Meitei thingnoi hon, tha dinga amat agot jeh uva kivenna a khonga pang village volunteer ho chu lungsetna beihel a atha u ahi. CRPF ho chaloh dan, deilou vetsahna a Kuki Zo chate chenna mun jouse a CRPF ho boycott jong KSO le ZSF in aphon ahitai. Chule, nikho masa ni a chu Kuki Zo chate chenna jouse a total shutdown jong lolhing tah a ana chelha ahitai. November nisim 13 nin, Sasang Vaiphei, President KSO General Headquarter lamkaina in, CRPF ho chunga boycott kiphinna suhhat ding dan, seikhomna simlai kiloikhom hon anei un ahi. Chunia kihoulhahna dungjui un, CRPF ho kithopi lou ding, non-cooperation hi thagum jaolou beh ding ahi. CRPF ho toh kihoumat phal hilou ding, koi hile CRPF officer toh kihoumat a um le, achunga action khauhtah alah hiding ahi. Chule, CRPF hon che le vah le ho frisking abol theilou ding u, chule, dukan a jong thil chohsah lou ding, tui, electric le, neh le chah peh lou ding ahi. CRPF ho gamsunga aum u, suhboi dingin jong akiphatsah uve. District sunga CRPF ho che le vah le thil chom chom bolsah lou ding, hiche non-cooperation ahat theina dinga mi jouse toh pankhom ding tin jong aseilha uve. Chunia kihouna bang un town sunga publicity abol uvin, hiche non-cooperation alolhin theina dingin, mic mangchan asam le uvin ahi. Hiche nia kihouna a thil dang asei ho chu, Jiribam a CRPF hon mi athanau uva FIR khat bol ding chule CRPF ho chunga non-cooperation kibol hi hetpi le tosot dinga inpi jouse henga ngehna nei dingin jong akinoptoh uvin ahi. November nisim 13 nikhon, Kuki Women Organization for Human Rights General Secretary mina hetsah le temna thuphon in asei dungjuijin achesa November nisim 8, 2024 nikho a Mistress Josangkim of Jairon kho melma hon melsetah a ahin thanau chungchang thu le Central Reserve Police Force CRPF hon Kuki Zo Village Volunteer mi 11 melsetah a ahin thanau chungchang thu a ahung lhung ding November nisim 15, 2024 nikho ni le hin Kuki Women Organization for Human Rights makaina noiya nationwide a public rally over the mass killing in Jiribam ti thupi mangcha a lunglhailouna le lunghan vetsahna a public rally um ding ahi toh kilhon in mipi ibon uva pan ilah ding uvin temna ahung kibol in ahi. Lamka sunga rally hi jinglam nidan 11 le Koite Football Ground a kipan ding Wall of Remembrance Peace Ground Tuibung chan hiding ahi ati. Kuki-Zo chate Meitei ten suhmang dinga eihin guhkal u nikho janga le 62 ahung lhingtan Central a kon kinepna sangtah nei jing pum a lamkai hon eihin puinau kinepna nei ding hitam tia mipi tampi lunggel ahi jing laiyin athah beh in Manipur gamsunga chamna umdohna dinga Central Force sanga sim tampi khop louvin Central Armed Police Force 2000 val chu Manipur phaicham ahung lhung pan kit tauvin ahi. Hinlah thilsoh hi achesa nikho nini nithum masanga Jiribam thilsoh a kon Kuki-Zo chate chunga lamdih lou tah a kingohna Meitei halpol police le CRPF hon ahin chelhahpi jou u thilsoh jou ahi jeh in thilpha hin lhut dingin kinepna um beh pon ahi. Nitin thusoh ho a kon kimu dungjuiyin Ministry of Home Affairs, Government of India in CRPF company 20 tah Manipur boina toh kimatna ahin tollut kit in asei je. Hetthei khat chu tu le tua hi CRPF le BSF simsen lou Manipur gamsunga hi ana kikoisa ahitai. Village Volunteers Eastern Zone a kon press release kimu in aseina a chun Jiribam District sunga Kuki-Zo Village Volunteers 10 ho CRPF hon dan dihlou tah a ana thanau chunga demna sangpen abol un ahi. CRPF hon achesa November nisim 11 nikhon HVV 10 ana kaplih uvin hinlah November ni 7 nikho a Jairan kho Meitei migilou hon ana bulu uva chun thipbeh in ana galdoh tho uvin ahi. Hiche thilsoh a chun chenna in tamtah ana hallhah pi uvin Kuki-Zo nupi Zosangkim melsetah a tha in ana um in ahi. Hiche thilsoh ho hi CRPF ho umna mun a lhung ahin Meitei ho boina umlou in nomtah in ana chaloh sah thei uvin ahi. Thilsoh ho hi ivet le CRPF ho hi sihnei langnei tah a pang ahi dan u aphonchen in chamna sem dinga um hilouva gal boina ho setsah ding joh a um ahi u aphonchen in ahi. Agangthei pena neutral force hon ahin khel diu ahi ati. Chule hiche toh lhon chun Kuki-Zo milham ho jouse CRPF ho masanga kigosa dem a aum diuvin hetsahna abol un ahi. Kuki pasalpha volunteer 10 lam kithana chunga Kuki-Zo chate mun chomchom a lunghempina kin candlelight vigil jong mun chomchom a ana nei un chule achesa nikho sungin Committee on Tribal Unity makainan Kangpokpi chule Lamka lam a jong kiloikhomna chomchom makainan lunglhailou vetsahna kiphinna ho khohtah jong ana chelha e. US President lhendoh Donald Trump in billionaire minthang tah SpaceX le X neipa Elon Musk chu chule US Republican presidential candidate aumna hi Vivek Ramaswamy chu government thah a Department of Government Efficiency a dinga lhendohna ana nei lhon tan ahi. Hiche department hin kivaihomna sunga alen alal kivetna suhmangna le avom aval a dan kisem ho suhlhomna dinga government kithopina anei ding ahi tin Donald Trump in social media ana tahdoh e. Hichun kivaihomna sunga alamlouva paisa kichesahna ho vetsuina le federal agency ho semthahna jong aboipi ding ahi. Alangkhat a Elon Musk hi election masanga pat a mihausa, mi minthang le sumkolvei koiman ana bolbeh lou Donald Trump kaidohna dinga campaign ho kisana jong sum le pai pohdohna le social media platform nei X jeng jong pro-Trump thu lhangsapna ana nei ahi. Russia kithopi dinga North Korea in asepaite sang tampi ana sol e tia ana kisei jingna toh kimat in, tuthah in Deputy Spokesperson for the US Department of State Vedant Patel in North Korea sepaite chu Russia sepaite toh kithoa galsatna pan alah tah dan u ana phongdoh e. Aman aseibena a North Korean sepai 10,000 chunglam chu solam Russia gamkaija tollut ana hiuvin, atamjo chu Russian lhumlam peh a atollut uve ati. US a kon thuphon hi achesa nikho sunga ana chelha European Political Community Summit Press Conference a Ukraine President Volodymyr Zelensky in ana sei toh kitoh chan ahi. Gaza gamsunga kidouna thu a himkham umdoh ding akinepna United States in ana phondoh a, ceasefire deal a mopoh lamkai hin nei jing, Qatar in Hamas le Israel in kihoutohna dinga alunglut lou lhon laisea kihouchamna ding tohgon hi haisan hiding ahi ana ti jing vangin, US State Department in galhinga kiman ho lhadoh ahitheina dinga lam chomchoma pan alah dan u ana phongdoh uve. Iran in agamsung Tehran khopia kivendohna ding leiko masapen chu asempan tauvin ahi. Kigonna hi Israel in Iran gamsung buluna ahin neija, adia kivenna surface to air munpi ho akapset uva, Iran pumpi khomu louva alhauva chunga gamsunga galmanchah semna infrastructure hatah kapsetna jong aneijou u ahi. Geldoh thei khat chu October nisim 1 nikhoa Iran in Israel gamsung chu ballistic missile le drone 200 val lama ana bulu jeh a, Israel in alethuhna a Iran gamsung mun poimo chomchom a bomb khehna ana nei uva, Iran in akisonpi pen le Natanz nuclear facility venga akoi u Russia khutsoh S-300 air defense system li lam jong ana kapset u ahi. Iran in alona jeh ima ana hetlou tiding chu hejing ana hi. Vannoi hetna khoutah le hangtah a imacha hilouva ana seijing vang uva, kivenna thei umsun chu leiko kituptah kisem chu atuptan u ahi. Hijeh a chu hiche leiko tunnel asem ding u thu hi Iran Head of Transport for Tehran City in Tasnim thusoh a ana phondoh toh lhona, tunnel hin khopi sung city centre a kon, Tehran Metro Centre chan, chule Imam Khomeini Hospital chan akaimat ding ahi akiti. Hinlah hiche tunnel kisem chun kivenna ichana changkang tah le kisonpi thei hiding ham ti vang hetchen ahipoi akiti. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.